राम राम सा, जय श्री कृष्णा। आज मैं थाने सोमवार री बात कहूँ सा, ध्यान हूं हुणजो सा। एक महादेव जी ने पार्वती जी हेता सा। जको महादेव जी कांई रे घूमने गया, घूमने गया जने पार्वती जी कांई केवे के मैं ही आपरे हाथे हालूं। जने महादेव जी केवे, पार्वती जी थे हाथे नी हालनो। आ यूं करने पार्वती जी जिद करने हाथे भीर रे गया। हमें रस्ता रे मायने हालतो हालतो एक गांव आयो। गांव आयो जटे कांई करे के एक पीपळ ऊभो, पीपळ ऊभो तळाव तीर माथे ने एक हेटे मोटो चौतरो है। चौतरो, जने पार्वती जी पूछ्यो महादेव जी ने के महादेव जी, अटे तो कोई नेड़ी दूर में कोई मोनको नी है, कोई है नी है, ने ओ इतो मोटो चौतरो ने अटे पीपळ ने कीकर है, माथे मटकियो भर्योड़ी है, ने ए कांई है? के ओ अटे यूं है के चार गांव लागे आड़े पाड़े जो अटे पंचायती रो चौतरो है। पंचायती रेवे अटे के। पंचायती रेवे, नेड़े नेड़े गांव री पंच आवे, जो पंचायत रेवे। जने पार्वती जी बोलिया के महादेव जी, मैं तो कदी जिंदगी में एड़ी पंचायती देखी कोनी, जको मने तो पंचायती देखनी, हमें रमे अटे। जने कियो के पार्वती जी, जिद मती करो, हालो थे। पण पार्वती जी केवे के नी, नी, म्हारे तो पंचायती देखनी, पंचायती है कांई चीज पंचायती। जने महादेव जी कियो के सा, थे अटे कांई करो, अटे मेंडी माकी बण अने पीपळ हेटे, पीपळ रे पोनड़ा में छिपड़ने बै जाओ। वा यूं करने महादेव जी उन गांव में गया। गांव में गया जो कांई करे के जाट हो, जाट हो जको उणो नाम हो ओटाराम। जको वो रोटी बीजी खान गांव रे मायनू निकलियो है बारे, घरू निकलियो, जो वो कांई करे खेत जावे। वो कांई करे खेत निकले, कांई करियो महादेव जी के जड़ो जड़ो जाट हो नी, जड़ो जड़ो आपरो रूप बना दियो है। रूप बना दियो, जको जान आटो को, छोरा रो नाम हो गुदड़ियो। जण कियो, आडो बसेड़ियो, ए गुदड़िया री माँ, ए गुदड़िया री माँ, आडो बसेड़ियो महादेव जी। जण कियो के तो हमें गया ने आया कीकर पाछा? जण कियो के मैं कांई रे, मने भूख लागी जको मैं आयो। वा यूं करने घर आयो। जण कियो के हमें तो रोटी खान गया होंदे, पाछा रोटी खावण ने आया, कांई बात रेगी? जण कियो के नी, मने तो भूख लागी, जको मने तो रोटी घाल। वा यूं करने होगरा हीज रेता जाटों रे अटे, होगरा बनाया ने रोटी जिमने बैठा। बैठा जड़े वो आधेटे गियो ने जाट ने उन याद आई के माय उठे काम करो ने अब पानी रो बुड़को नी लेगा। आगे बुड़का रेता पानी रा। जण कियो बुड़को नी ले, जण कियो के जाऊं पाछो। जण वो आयो जाट घरे पाछो, ने मांय बैठा महादेव जी जाट रूप बनियोड़ा, आन आडो बसेड़ियो विने। आडो बसेड़ियो जाटोनी रो, जण कियो, "ए गुदड़िया री माँ, ए गुदड़िया री माँ।" के वा कियो के माय कण बारू आ आवाज कीकर आवे, ए तो मांय बैठा ने बारे भळे कुण आयो? के वा आन आडो खोलियो, खोलियो के उन जड़ो जड़ो। जण कियो के ए, थू कुण है? महादेव जी ने केवे। महादेव जी केवे, मैं तो हूँ ओटाराम। के वो जाट केवे, मैं ही हूँ ओटाराम। यूं करने दोई आपस रा मायने लड़ीजने ढूका। लड़ीजने ढूका जने हमें वा लुगाई बाहर ने बुलान लाई के हमें कियो मारो धणी है, कियो मारे गुदड़िया रा भाईसा है, जको बताओ। हमें यूं करतो करतो हैंग गांव भेळो रेगो। रेगो जण कियो के हमें अटे तो कोई की रे कोनी, हालो उठे तळाव रे तीर माथे पीपळ है, उठे चौतरा माथे हालो, उठी ज आपणे न्याव रेई। वा यूं करने गिया सा। गिया जण कियो के हाचो रेई जको तने हैंग घर रो ध्यान रे के घर रे मायने कांई कांई चीज रिया करे। वा यूं करने पूछ्यो, महादेव जी तो सृष्टि रा धणी, जको पूछे जी रो जवाब दे दे, वो नी दे जी ने पहला महादेव जी दे दे जवाब। वा यूं करने, थारे जमी किती? के 100 बीघा। के उणू पहला कह दे 100 बीघा। थारे घर में गूदड़ा किता? के इता। घर में डोंडा किता? के मारे तो 10 डोंडा। उणू बतो हैंग हिसाब दे दे। यूं करतो करतो एक ही चूक नी री। जण एक कोई कुबदी हो, जण कियो के यूं तो किनी ठा पड़े कोय नी। हमें यूं करतो करतो दिन भदगो, ने पार्वती जी कांई करे, मेंडी माकी बनियोड़ा देखे वा पंचायती। करतो करतो टेम रेगी, दिन भदन ढूको ने पंचायती जको निवड़ी कोनी। जण एक जणो होशियार हो, जण लायो मटको। मटको लायो, जण के इन मटका रे मायने असली गुदड़ियो रेई जको तो इन मटका रे मायने बड़ जाई, नकली रेई जको बारे ऊभो रेई। के भाई रसना रे मायने एड़े घणी दे के दो हागे आदमी थोड़ी रहे, जको जाल रेई जको तो इन में बड़ जाई। महादेव जी कांई देखियो हटके री, माय कण आपणे तो रसना है, जको भड़ देनी भंवरो बण अने महादेव जी मांय बड़गा। जब देनी महादेव जी रे बड़नो ने बाहर निकलनो, बड़नो ने बाहर निकलनो, अने गुदड़ियो भाई उणू नी, ओटाराम ऊं जको मांय बड़ीजे नी। हमें कड़ी करी? करतो करतो जण वा यूं कर परो ने वो आदमी तो चालाक हो। महादेव जी बड़िया, एक दो तीन वाळा बड़िया ने बाहर निकलिया, बड़िया ने बाहर निकलिया। के हो ने मती हो, कोई न कोई है जको बैरूपियो है जको ओ ईज है। आ यूं करने माथे दे दियो ढक्कण, मांय बड़िया ने माथे दे दियो ढक्कण। ढक्कण दियो ने हमें जण वा पार्वती जी देखियो ऊपर ऊभो वा, के हमें हाची करी, महादेव जी ने तो मारे ढक्कण दे दियो, तो हमें मैं महादेव जी कठूं लाऊं? जण कियो के हालो, के हमें नकली बैरूपियो गुदड़ियो जो तो ओ है ने आपणो ओटाराम है जो वो है हाचो। जको इने बूर नावो जमीन में खाडो खोदने, के भळे कदी एड़ो करतो रेई के। वा यूं करने खाडो खोदने भीर रिया, के पार्वती जी कियो के हमें कणी करी, ए तो हमार जमीन में गाड़ दी ने हमार मैं है जको मारे पति बिनो मैं रह जाऊं। आ यूं करने नीचे उतरने आपरो रूप बनायो अने पंचायती रे मायने ऊभा रिया, के सा, के मारो पतिदेव है, के ढकणो खोलो नी, मारे पतिदेव हाँ निकल ने मर जाई, के बारे काढो हटके री। जने पछे उन्होंने बारे काढ़ियो अने महादेव जी आपरो असली रूप बनायो। जने हैंग गांव ने हाथ जोड़्यो के भाई, मारे पार्वती ने देखनी के पंचायती कांई चीज रे। जने पार्वती जी जोड़्यो के ए बापजी, एड़ी पंचायती तो मारे नी चाहीजे, मारे तो घरधणी हो जकोई मैं गमान बेती आज, मारे एड़ी पंचायत कांई आज देखनी अने कांई बात। यूं करने महादेव जी पाछा घरे गया अने पार्वती जी गया अने ओटाराम जी घरे गया। जय बोलो भोलेनाथ की जय हो। सा, आपने चोखी लागी रे आ मारी कोणी तो मारे वीडियो माथे जुड़जो ने आप देखसो सा, जरूर जरूर देखजो सा। धन्यवाद सा।